Yeah? Where's your keys? Yeah. Can you grab that too? That bag. Here, Dan. Here, Dan. Where's Senator Koe? Hey, D. Because I need to take a photo. Yeah. Like that. Can we just put it here? Yeah. No, just hold on to it. Yeah. Just taking photos as well. Hello. Alo, me ani he ope. Pouanga. Pouanga. Pouanga, mai ka, alo, pouanga. Me a pare. ʻOua toe ʻai hele. ʻOua lau hele. Taha, taha, ua, tolu, taha, ua, tolu. Alo. Aua pē, manu kau. Aua pē. Mau pē. ʻE, tai, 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 tau, tau, tau. Koi, koi, koi. Koi ai. Taku ni ai. ʻE. Taha, ua, taha, ua, tolu, taha, ua, tolu. Generation X. Mālō. Ai, pē. Sai, no, hala, ai, papa. Mālō, mālō. Ah, don't be hard. Good.